Аяң шыктыг хербис болган бедик даглыг Кара-Чода Хемчик бажы Кавайлыымдан чурттум ол-дур. Авам улуг иргит чүве, алдар аттыг солун улус. Даайым адаан, адым Шолам, тайга чурттуг тайгаана мен. Экии, хүндүлүг номчукчулар! Интервьюну бо шүлүк-биле эгелеп алган ужурум болза, бөгүн бистиң аалчывыс Тываның күрүне университединиң даштыкы дылдар кафедразының доцентизи, филология эртемнериниң кандидады Тайгаана Хертековна Назынчап. Тыва чогаал мөгейикчилери дыка эки билир, Тывавыстың база бир ховар кызы, уран талантылыг шүлүкчү Тайгаана Очур. Экии, Тайгаана Хертековна. Экии. Интервьюну мен, Национал библиотеканың редактору Бомбулай Оралмаа, эрттирер мен. Тайгаана Хертековна, силерниң шүлүк бижиир салым-чаяаныңар бичии туруңарда-ла илерээн болгай. «Улуг-Даш» деп баштайгы шүлүүңерни 3 класска тургаш бижээн деп билир мен. 3 класс бичии кижиге шүлүк бижиир күзел канчап тыптып келген ирги? «Улуг-Даш» деп шүлүүңерниң төөгүзүн чугаалап бериңерем. Мээң чогаадыкчы болгаш эртем ажылымга үнелелди берип, интервьюже чалааныңар дээш четтирдим. Ийе, «Улуг-Даш» мээң чогаадыкчы ажылымның эгезин салган бир дугаар шүлүүм. Ийиги классты дооскаш, үшкү класска өөренип турар үемде бижиттинген. Канчап бижиттингенил дээрге-ле, мээң төрээн черимниң бойдузунуң онзагай чурумалы болуп турар. Ийиги классты дооскаш, чайгы дыштанылгамны улуг кырган-авамның өөнге эрттирген мен. Ол ынчан кырган-авам даайым, күүйүм суг-биле кады Хемчик бажында кайгамчык чараш чер Улуг-Дашка чайлап турган. Ында болза Хемчиктиң бажы дыка чараш, меңги доштардан ужукталып баткан дамырактар, шуралгактардан эгелээн, мындыг чараш онзагай оран чүве. Бо чайлагның база бир онзагай чүүлү болза, ында дыка улуг хемчээлдиг даш бар болуп турар. Ында өглер ортузунда турар. Оон аңгыда шала бичиижек даштар база бар аан чанында. Ам ол дыка улуг даштың кырынче харын үнери болдунмас. Бо даш дугайында мээң харын даайым болур корреспондент, журналист Седен Кудурукбаевич бир солун материалды база солунга белеткеп турган чүве ийин. Чайны ам дыка чараш бойдустуг, чурумалдыг черге эрттирген мен. Бижип ханмас чараш ындыг оранга чүгле бойдус көрүп билип эвес, а ында ам көшкүн амыдыралдыг чонувустуң хүн бүрүде сагып чоруур чаңчылдарын көрүп, солун ажыл-ишти танышкан мен. Ында болза эмдик малды чаажыктырары, мал дагалаары, оон аңгыда дүк салыры дээн хевирлиг, үүргенелээри, аңчыларны ырак тайгаже үдээри, аңчыларны уткууру дээн хевирлиг дыка солун мындыг чаңчылдарны база аңаа бир дугаар көрүп, танышкан мен. 3 ай билдиртпейн эрте берген, өөредилге үези келген. Мен ам ынчан Тээлиниң Найырал 3 дугаар школазынга өөренип турган мен. Келгеш, ол чайны өттүр алган солун билиглеримни, ол чараш черни, чараш, онзагай, катаптаттынмас чурумалдыг черни харын катап-катап сактып, ол дугайында авамга, эш-өөрүмге дамчыдары-биле башта чурук чуруп алган мен. Ол чурукта ам өглерни шуптузун таарыштыр, кайда, кайы, кандыг өг, ол өг-биле бо өгнүң аразы бо хире дээн, мында даш бар дээн, шуптузун ынчалдыр, кандыг турган, ынчаар чуруп алган мен. Ынчалза-даа сагыжымга бир-ле чүүл четпес болган. Ол болза бодумнуң ол сагыш-сеткилимде өөрүшкүнү, сагыш-сеткилимниң хөлзээшкинин, магадаашкынын, ол ындыг эмоциялар дээн ханда ол чүүлдү дамчыдарынга чурук меңээ чедир арганы бербээн болуп турар. Ынчангаш бир-ле дугаарында одуруглар бижип алган мен. Ынчан ам шүлүк бижиир дээш-даа эвес, а бодумнуң ол сагыш-сеткилимни, чараш чурумалдыг чайлагның онзагайын дамчыдары-биле олуруп алгаш бижээн болуп турар мен. Бир-ле дугаар номчукчум авам болган, авамга көргүзеримге, дыка сонуургап, кичээнгей салып хүлээп алган. Ону эштеримге көргүскен мен. Ол ынчалдыр-ла чоорту үш строфа, оон чеди строфа дээш, оон чоорту ол мээң сактыышкыннарым чаа немежип, көвүдеп келе чыткан болуп турар. Ооң соонда харын ам чоорту угбаларым номчаан, мырыңай шуут 20-даа строфа чедир көвүдей берген турган. Чүге дээрге ол бодумнуң дамчыдар дээн бодалдарымны немеп турган мен. Ол ынчан ындыг ойнап турганывысты дамчыдып, азы ол аалчылар кээрге уткуп турганывысты дамчыдып дээн хевирлиг ол аңгы-аңгы болган болуушкуннарны немей чуруп турумда ам элээн хемчээлдиг одуруглар немежип турган. Силер 15 харлыг туруңарда бо «Күзелим» деп баштайгы номуңар чырыкче үнген, шүлүктер чыындызы. Оон ынчалдыр деңнеп көөрүмге, ол чылдарда болза телефон, смартфон, интернет бо эдешка сайзыраңгай эвес турган. Өөреникчилерниң-даа, шупту бо ада-иелерниң-даа сонуургалы ном, номчуттунар, кижи бүрүзүнүң бажыңынга албан ном чоруур, албан номну садып аар, албан ындыг болуш эк. Мынча бодаарыңба, силер бо номуңарны үндүрүпкештиң, улуг, биче чаштарга, уругларга-даа, чогаалчыларга-даа, уругларга болза номчуттунарынче, оон ам шүлүк чогаадырынче сонуургалды оттуруп, а чогаалчыларга база бир хей-аъдын көдүрүп, дыка улуг тура-сорукту киирген боор силер, көдүрген боор силер деп бодаар-дыр мен. 15 харлыг өөреникчи кижи ном бижиптер дээрге дыка улуг чедиишкин-дир. Бистиң бо республиканың культура амыдыралынга, чогаал делегейинге онзагай болуушкун-дур. Бо номуңар дугайында чугаалап бериңерем. Ийе, ол харын «Улуг даш» деп баштайгы чогаалым бижиттинген соонда, дараазында база-ла харын черле уран сөске сонуургалдыг, ынак болганымдан, «Сыынныг-Чарык» дээн хевирлиг дараазында чогаалдар бижиттинген турган. Ол «Сыынныг-Чарыкта» болза ам дөрткү классты дооскаш чайлап турган чайлаавыс дугайында бижээн мен. Оон харын база бир онзагай солун чүүл болза ам, бо номнуң бижиттинеринге ам үлүүн киирген улуг ындыг салдарлыг болган чүүл болза, бистиң школавыска «Көсчүгеш» деп чечен чогаал бөлгүмүнүң ажыттынганы болуп турар. Мен ынчан алдыгы класска өөренип турган мен, ынчан база ам Бай-Талга чедип келгеш турган мен. Бай-Тал ортумак школазының алдыгы классының өөреникчизи турувуста, орус дыл башкызы Зоя Хертековна Салчак кичээл үезинде биске онаалга берген. Даштын бир дугаар хар чаап турар, баштайгы хар дугайында шүлүктен чогаадып көрүңерем, уруглар, деп ындыг онаалга берген турган. Ол ынчан чогаалга сонуургалдыг эштеривис дыка хөй болган. Чогаалда баштайгы бижээн одуругларывысты башкы үнелеп, дараазында бөлгүмден ажыдып алгаш, бөлгүмнүң кичээлдерин эрттирер, организастаар деп мындыг сорулганы салган. Бөлгүмнүң кичээлдери үргүлчү болуп турган, харын неделяда мырыңай ийи-үш-даа катап болуп турган. Аңаа мен баштайгы бижип алган шүлүктеримни башкыга база номчудуп, хынаттырып көргүскен мен. Оон башкы база бодунуң үнелелин берген. Ынчалдыр-ла шүлүк бижиир ажылывыс улам шуудап, чаа-чаа шүлүктер төрүттүнүп келген. Оон аңгыда база бир онзагай солун чүүл, ол үеде ам «Сылдысчыгаш» уруглар солунунуң редакциязы кожууннарже үнүп, школаларга чедип, ындыг таныштырылга ажылдарын чорудуп турган. Дыка солун болуп тур. Ол ынчан ам номчуп көөрүңбе, 11000 кезектиг турган чорду, тиражтыг «Сылдысчыгаш» солуну. Неделяда ийи катап, оон үш катап мырыңай үнүп турган. «Коңгулуур» деп чечен чогаал бөлгүмүнге шүлүктеривис парлаттынып турган. Мырыңай харын ам ниитизи-биле 300 ажыг хире шүлүктер чогааттынган турган школага өөренип турумда. Кара-Күске Күнзекович Чооду база «Сылдысчыгаш» солуннуң редакциязы-биле кады биске кээп, ужуражылгаларны эрттирип турган. Шүлүктерим харын удаа-дараа солуннуң арыннарынга үнүп, номчукчуларга ындыг билдингир апарган үеде, демги бир чугаалаан солун бодалыңар, ол ынчан ам социал четкилер чок турган, кижи бүрүзү номчуттунар турган болганындан ирги бе, менче Тываның аңгы-аңгы кожууннарындан, Мөңгүн-Тайгадан-даа чагааларны мээң үе-чергем, өөреникчилер бижиир турган, сонуургап бижиир турганнар. Мээң адресимни мырыңай «Сылдысчыгаш» солундан айтырып алгаштың, бижип турганнар база бар болуп тур. Ынчангаш шынап-ла ам бодап, үнелеп көөр болза, ол ынчан «Сылдысчыгаш» солун дыка хөй чаштарны хаара тудуп алгаш, оларның санында бис база улуг сонуургалдыг мындыг чогаадыкчы ажылывысты уламчылап турган бис. Ара соксап кагбайн улаштыр бижип дээн сонуургалывысты оттуруп турган. Бир катап мырыңай келгеш, лотерея ойнадып, ындыг ам черле солун ужуражылгаларны удаа-дараа эрттирер турган. Ооң соонда харын ам тоску классты доозуп турумда, бир-ле ужуражылга үезинде база Кара-Күске Күнзекович келгештиң, мээң шүлүктеримниң харын кыдыраажын ап алгаш чоруткан. Ооң түңнелинде чыынды кылдыр үндүрүп болур-дур деп ындыг байдал, ындыг медээни дамчыткан. Мээң бо харын ам чогаадыкчы ажыл-чорудулгамның, шүлүктеримниң бижиттинип турганынга үндезин дөс кылдыр дээр болза, кырган-авам, авамны кыска демдеглеп каалыксап тур мен. Чүге дизе, чаш турумда-ла улустуң аас чогаалын кырган-авам меңээ дамчыдып бээр турган. Улустуң аас чогаалын, оларның аразындан тоолчургу чугааларны, ырларны, төөгү чугааларны бо-ла чугаалаар турган. А авам болза боду орус дыл башкызы кижи. «Делегейниң чоннарының тоолдары» деп ол дыка кылын улуг номну кежээниң-не база биске, меңээ, дуңмаларымга, оон аңгыда кожавыстың ажы-төлүнге, кожаларывыстың ажы-төлү чыглып кээштиң дыңнаар турган бис, ол тоолдарын номчуп бээр турган. Ынчангаш черле чажымдан тура бо улустуң аас чогаалы-биле, чогаал-биле сырый харылзаалыг болган мен. Номчуттунарынга база дыка ынак мен. Оон аңгыда бо бистиң башкывыс Зоя Хертековна Салчак дыка улуг ажылды кылган. Ол дээрге сонургалдыг өөреникчилерни хаара тудуп, кичээлдерни удаа-дараа үргүлчү эрттирип, ол кичээлдер үезинде ам боттарывыстың шүлүктеривисти номчуп, бот-боттарывыс үнелелдеп берип, бистиң шүлүктеривисти хоюглап, деңнеливиске дузалажып турган. Оларның аразындан ам база билдингир шүлүк бижип чоруур эштеривис бар болуп тур үнген. Ынчангаш бо «Хөзүңгү» чечен чогаал бөлгүмүнүң ужур-дузазын база улуг демдеглээр-дир мен, улуу-биле. Дем номум харын ам 1997 чыл 9 класс доозуп турумда чайын парлаттынгаш үнген. Оон 10-гу класста, демги 10-гу класста библиотекалар тараткан. Четтирдивис, Тайгаана Хертековна. Бо номуңарда бижип турарыңарда болза, мен болза чүге «Күзелим» деп адаттынган, чүге дээрге чогаалчы боор күзелдиг мен деп шүлүүңер бар чорду-ла. Ынчангаш бо, ийе, бо номда болза чогаалчы боор күзелдиг мен деп шүлүк дээш, номнуң адын «Күзелим» деп адаттынган-дыр деп бодадым, ындыг бодалга келдим. Ам чогаал ажылын уламчылап турар силер бе? Ийе, чогаалга сонуургалдыг, уран сөске чаяалгалыг, сонуургалдыг кижилер черле ол ынчан артып калыр деп бодаар мен. Амгы үеде база шүлүктерим чаа темаларда бижиттинип турар. Ам чыынды кылырынга белен шүлүктеримниң харын бижимел хевири белен, ам чүгле парлап, белеткеп, компьютерже киирип, ынчалдыр чыып турар мен. Амгы үеде база шүлүктерни, шүлүк бижиир ажылын уламчылап турар мен. Ында чүгле бойдус темазы эвес, а философчу тема, ынакшыл темазы дээн хевирлиг ындыг чаа темалар немежип келген. Бо шүлүк чыындызынче кирбээн чогаалдарымның чамдыызы ам «Улуг-Хем» сеткүүлүнде, солуннар арыннарында, оон орус дылче очулдуртунган чогаалдарым «Сибирские огни», «Сибирские Афины» дээн хевирлиг мындыг чыынды альманахтарда база үнгүлээн болуп турар. Ам чүгле харын ол чогаалдарымны чаңгыс аайлап, белеткээш, чыынды кылдыр үндүреринге белеткел ажылын чорудуп турар мен. Ол шүлүктер чыындызы болчук? Ийе, амгы шүлүктер чыындызы чогум. Шүлүктерим амгы үеде харын чыынды кылдыр чыглы берген болуп турар. Амгы үениң чогаалчыларындан кымны сонуургаар силер? Амгы үеде чогаалчы ажыл-чорудулгазын уламчылап турар Тываның улустуң чогаалчылары, алдарлыг билдингир чогаалчылардан аңгыда аныяктарның база чогаал бижип, сайзырап турарын үнелээр мен. Чижелээрге болза, Меңги Нагаан-оолович Ооржактың шүлүктери бедик деңнелде бижиттинген, оон аңгыда шүлүкчү классиктиг чогаалдарны очулдуруп база турар, ында бадылчы. База бир онзагай үннүг шүлүкчү санап турар мен. Оон аңгыда Эрик Донгак, Кежик Коңзай, Айлаңма Хертек дээн хевирлиг бо авторларны база онзалап, демдеглеп болур. База ол ышкаш шүлүктери ам номчукчуларын тыва берген, социал четкилерде база чогаалдарын үндүрүп турар авторларның аразындан Сайзана Хертек, Белекмаа Хертек, Аржаан Ооржак дээн хевирлиг. Оон-даа өске авторларны база адап болур, ам чамдыктарын харын чедир адавайн-даа турар болзумза. А база бир солун чүүл, кажан бистер ол «Сылдысчыгаш» солунга чогаалдарывысты парладып, ындыг «Хөзүңгү» чечен чогаал бөлгүмүнче барып турар бо үелеривисте «Сылдысчыгаш» солуннуң арнындан база сонуургап номчуур автор Найыр Монгуш деп бичии шүлүкчү оол турган. Суг-Аксындан, Сүт-Хөлден бодаарымга. Амгы үеде база шүлүктерин бижип тур боор. Черле ындыг салым-чаяанныг аныяктар, дараазында салгалдың барынга база өөрүүр-дүр мен. Чаяна Шилова, Шончалай Мааты-оол дээш, оон-даа өскелерни база адап болур. Тайгаана Хертековна, силер чүгле тыва дыл эвес, англи дыл база башкызы болгай силер. Тыва, орус, англи дылдарны өөренип көргеш, кандыг деңнелгени кылып болур-дур? Ийе, шынап-ла дыка солун айтырыг-дыр. Ам тыва, орус, англи дылдар ук төөгүзүнден-даа алырга, чогум төрел эвес дылдар болуп турар, үш аңгы дыл. Ынчалза-даа чеже-даа дылдар аңгы-аңгы болза, дөмей-ле системазында ниити чүүлдер турар болуп турар. Ам мээң чугаалаксап каап турар чүүлүм болза, төрээн дылын эки билир болза, өске дылдарны, чижээлээрге даштыкы-даа дылды өөренип алыры, шиңгээдип алыры ол кижиге чиик болур. Чүге дизе кандыг-даа, дем чугаалааным, кандыг-даа дылда ниити чүүлдер бар болур. Силерге солун чүүл болза, бо үш дылдың деңнелгезинге хамаарыштыр чугаалап тургаштың, чамдык ындыг солун темаларны азы илередип болур бис. Үн системазынга хамаарыштыр алыр болза, тыва, англи дылдарда аразында ам дөмей үннер база бар болгай. Чамдык методисттерниң санап турары-биле, англи дылды шиңгээдип алырынга бергедээшкиннерни тургузуп турар харын кол айтырыгларның санынга үн тургузуу, фонетика база морфологияда кылыг сөзүнүң болуушкун наклонениезиниң үе болгаш хевир категориялары элээн берге деп санап турарлар. Ам бис ам бо ийи айтырыгга бир эвес доктааптар болзувусса, ам англи дылды өөренир күзелдиг харын өөреникчилерге, улуг-даа кижилерге билип алыр чамдык методиктиг сүмелер болза, англи дылдың үннерин харын бөлүктерге чарып болур, ам чижээлээрге бирги бөлүкте шуут дөмей үннер. Англи-даа, тыва, орус-даа дылдарда бар үннер. Белен, ону ам тускай ындыг өөрениишкин-даа чокка кижи боду шиңгээдип алыр, чижээлээрге м дээн ышкаш. Ооң дараазында ол дылдар, кайы-бир дылда чок үннер. Чижээлээрге болза, англи дылды хамаарыштыр алыр болзувусса, ында орус дылдыг өөреникчилерге ө, ң деп үннер чок болуп турар. Ам тыва дылдыг өөреникчилерге эки чүүл болза, бо үннер бар болуп турар, белен. Тыва дылдыг өөреникчилерге англи дылда бичии бергедээшкин тургузуп болур байдал th деп үжүктерниң каттышканындан тургустунган дыл-диштиң үннери болуп турар. Th дээн хевирлиг ийи диштиң ортузундан үнүп турар, өкпеден үнген агаар ынчалдыр шаптараазынга таварышкаш үнер. Оон аңгыда база бир бөлүктү тургузуп турар үннер, сактырга-ла бо дылда бар ышкаш аан. Ынчалза-даа ол үн эвес аан. Чижээлээрге ам к, т деп бо үннер кайы-даа үш дылда бар ышкаш. Шынап херек кырында бо үннүң дем үн органнарының ажылдап турарының байдалын көөр болза, бичии ылгалдыг болуп турар. Орус дылда чижээлээрге тема дээр бис бе, тема, тыва дылда терек, а англи дылда take дээн хевирлиг, бо т дээнивис бичии ындыг күжениишкинниг, частыышкынныг кылдыр адаттынып турар. Ол бичии ишкээрлей берген ышкаш. Дылдың иштин эскерип каан турза, дылдың бажы бо диштерде эвес, мырыңай шааның чанында ол-дур, t. Ынчангаштың терек дээн хевирлиг аан. Колдуунда бир дугаар слог черле ударениелиг болгаш бичии ындыг күштүг адаттынар болганда, тыва терек деп сөстү англи дылдың дүрүмү-биле адаар болза, терек. Оон ындыг к база-ла шак ындыг. Ында Катя, койгун болган болза, Kate, к ындыг күжениишкинниг адаттынып турар. Шак-ла бо солун таварылга харын р деп үжүктү азы бистерде болза р дээн хевирлиг аан билдингир адап турар болза, англи дылда дылдың бажы ындыг сирилээшкин чокка артынче, бо мырыңай харын таалайның артынче чылай бээр. Car. Ынчангаштың кар дивес сен, car. Ынчап кээрге төрээн дылында чамдык бар үннер ам бичии-ле өске талазы-биле адаттынып турар. Ам ону термин талазы-биле чугаалаар болза, интерференция дээр. Ам чамдык таварылгаларда бо интерференция азы төрээн дылынга адап өөренип каан чаңчыгыышкын өске дылды өөренириңге харын шаптыктыг база болуп болур. Ам ындыг бергедээшкин турбазын деп бодаар болза, эгезинде-ле харын бо дылдың бо үннерин адап турар үеде бо мындыг чугаа кезектери, харын чугааның орган, дыл органнарының кайда турарын, артикуляциязы дээрин билип алгаш, ынчалдыр медерелдиг өөренип көөр болза, чогум бергедээшкин турбас. Оон база бир солун айтырыг, ам дылдарның деңнелгезиниң дугайында чугаалажып туруп алганывыста, мен ам бодум хуумда өөреникчилерге, харын студентилеримге бо теманы, дараазында теманы деңнеп тургаш дамчыдарымга, дыка сонуургап билир болур чорду. Ол болза үе айтырыы болуп турар. Ында ам орус дылда эрткен үе, амгы үе, келир үе, ам үш үе бар. Чүге англи дылда ынча хөй шуут үелер барыл дээштиң, студентилер чамдыкта ону чедир билбейн турарлар. А бир эвес ол англи дылды өөренип турар өөреникчи азы студент тыва дылын эки билир болза, азы тыва дыл кичээлдеринге ол үелер дугайында айтырыгны эки шиңгээдип алган болур болза, ында бергедээшкин турбас. Чижээлээрге чаңгыс амгы үени алгаш көрүп көрээлиңер кысказы-биле. The present simple tense дээрге бир өске үе, present continuous, present perfect, the present perfect continuous. Бо дөрт аңгы үени аан. Мен чижектерни бергеш, самбырага шуут мырыңай чуруп бижип бээр мен. Чижектерни бергеш, орус дылче очулгазы бо, тыва дылче очулгазы бо дээштиң аңгылап турарывыска, орус дылда чүгле колдуу дөмей кылдыр үнүп келир аан. Мында чаңгыс амгы үе кылдыр үнүп тур, чүгле present perfect харын эрткен үениң чаңын көргүзүптер. А тыва дылче очулдуруптарывыска, ында шуут дөрт амгы үе көстүп келир. Дөрт амгы үениң кожумактары азы шупту үнүп келир аан. Ындыг болур. Ында чижээлээрге ам бир дугаар үе, амгы үеде «ол шүлүк бижиир кижи» дээн. Ам кысказы-биле чүгле тыва дылдың чижектерин аптар болзувусса, «ол шүлүк бижиир кижи» бир өске үе боор, оон ийи дугаар үеде ол ам тодаргай амгы үеде чүнү канчап турар? Ол ам чайы чок, ол чагаа бижип олурар дээн хевирлиг ол тодаргай амгы үеде үнүп кээр. Оон үш дугаарында харын present perfect дээрге ам англи дылдың эдилекчилериниң медерели-биле ханы билип турары-биле болза, ол амгы үе боор, ынчалза-даа очулдуруптарывыска эрткен үе болур. Ол болуушкуннуң кажан болуп каапканы херек чок, чүгле ол болуушкуннуң амгы үеде байдалы амгы үеге салдарын көргүзүп турар. Оон болза бижип каапкан шүлүк, ол чагааны бижип каапкан, ынчангаш ам чагааны биживес бис дээн. Ам дөрт дугаар ол англи дылдың үезин, амгы үелериниң дөрткү хевири ам тыва дылче очулдуруптар болзувусса, ол үргүлчүлелдиг амгы үе деп термин-биле адаттынып турар. Ында -бышаан, -бишаан дээш ындыг кожумактарлыг, чижээлээрге, биживишаан. Ол ам-даа биживишаан, демин 2 шак бурунгаар ол чагааны бижип эгелээн, ам-даа биживишаан дээн хевирлиг. Ынчангаш бо төрээн дыл-биле деңнептерге, ол өөреникчилерниң дыка нарын деп бодап турган темалары нарын эвес азы харын чоок болуп болур. Ынчангаш бо айтырыг база солун болду. Чеже-даа бир дугаар көрүштен көөрге дөмей эвес дылдар-даа болза, оларның аразында чоок чүүлдер хөй болуп турар. Четтирдивис, дыка солун болду, Тайгана Кептековна. Ам чырыкче үнер «Очулганың теориязы болгаш практиказы» деп номуңарны сонуургап тур бис. Ол номну үндүрерде кандыг ажылдар чоруттунуп турганыл, кысказы-биле чугаалап бериңерем. Бистер ам университетте ажылдап турар башкылар, эртемденнер черле кол ажылывыстан аңгыда, харын бо кичээлдер эрттиреринден, лекция, практиктиг кичээлдер эрттиреринден аңгыда бистер доктаамал өөредилге-методиктиг ажылдарны кылып үндүрүп турар бис. Мээң бо ажылым база өөредилге-методиктиг ажыл болуп турар. Колдуу ам харын бо хүннерде үнүп келир, эртер ужурлуг чадаларны эрткен. Ам бо ажылым болза дөрт кезектен тургустунган. «Очулганың теориязы болгаш практиказы» деп ниити аттыг. Бирги кезээнде мында очулга деп чүүлдү көрүп турар бис. Ийиги кезээнде очулганың төөгүзү, очулганы шинчилеп келген ажылдарның төөгүзү, оон үш дугаар, дөрт дугаар кезектерде очулга кылып турар үеде грамматиктиг, лексиктиг, ындыг-мындыг трансформациялар, кандыг өскерлиишкиннер туруп болурул дээн хевирлиг. Ниитизи-биле таныштырарга тургузуу мындыг ажыл болуп турар. Кол сорулгавыс болза ам филология факультединиң студентилеринге дуза кылдыр ындыг өөредилге-методиктиг ажыл, аразында харын чижектер база бар. Орус, англи дылдың очулгалары. Ийе, очулгаларындан чижектер кырынга көргүскен бис. Харын бо чижектер дем очулга дээр болза ам дыка-ла чогаадыкчы болгаш белен эвес нарын ажыл болуп турар. Шуут-ла 100 хуу өске дылдан бо дараазында өске дылче очулдуруп турар деп, очулдуруп болур деп ындыг айтырыг база нарын айтырыг-дыр ийин але. Чүге дизе дыл бүрүзүнүң тургузуунда-даа, ол чоннуң культуразында-даа, менталитединде-даа ылгалдар бар болганда, эквивалент база 100 хуу бот-боттарынга дөмей болуп болур деп ындыг байдал база эртемденнер санап турары-биле болдунмас. Ам эң-не кол чүүл чүнү чедириксеп турарыл, чүнү дамчыдып турарыл, кандыг сорулгалыг бо очулдурар чүүл бижиттингенил, ону чедирери кол болуп турар. Сөс сүрген очулга чамдыкта кол сорулгазын четпейн барып болур. Оон ам бирээзи жанрлардан алгаш көөр болзувусса, чечен чогаалды очулдурары база улуг ажыл болуп турар. Ону ам чеже-даа бо ийи дылды, чижээлээрге ам англи дылдан тыва дылче, тыва дылдан англи дылче билир кижи ону эки, бедик деңнелге очулдурары нарын, берге, чүге дизе ам чогаал дээрге ам тускай аңгы делегей болганда, чогаалчы кижи азы боду шүлүк бижип чоруур кижи очулдурар болза, ол чедимчелиг болур ужурлуг. Ында чүге ындыгыл дээрге уран чогаал делегейи ам троптарның дузазы-биле, чажыт ындыг метафораларның дузазы-биле бижиттинер болганда, ам ол шак ол бодалды, дорту-биле бижиттинмээн чамдык чүүлдү ам чедирери дыка ындыг нарын болуп турар. Конечно, мында ам чогаал талазы-биле бедик очулганы кылыры дээрге дыка нарын ажыл-дыр. Оон аңгыда харын база өске жанр талазындан көөр болза, өске чүүл очулга текст сөзүглелдери база турар, чижээлээрге медицина, юридиктиг сөзүглелдерни очулдурары дээн хевирлиг. Бирээзи медицина эртеми, дем эмнээшкин талазы-биле тускай сөзүглелди азы аас чугааны очулдуруп тургаштың, чүү болза ам шуут бедик деңнелдиг кижи, ону ол талазы-биле тускай терминнерни өөренген кижи очулдурар ужурлуг. Бир эвес шын эвес очулдуруптар болза, харын түңнели арай нарын болуп болур. Кандыг-даа, кандыг-даа мындыг чижектер тургулаар, чижээлээрге, шын эвес очулдуруп каанындан кижиниң бо кадыкшылынга-даа салдар чедире берип болур. Оон бир очулганың хевирлерин ап көөр болза, харын бижимел очулга, аас-биле очулдурары, эң-не нарын хевири болза синхроннуг очулга. Ол ам синхроннуг очулга кылып турар кижизи болза, чаңгыс ындыг үеде дыка хөй шимчээшкин, харын дыка хөй ажыл-чорудулганы чорудуп турар. Хүлээп ап турар, боданып турар, удур чугаалап турар, деңнеп турар, сайгарып турар дээн хевирлиг. Оон база бир харын демдеглеп каар кол бодал: бир дылдан өске дылче очулдуруп тургаш, ол ийи дылдың эдилекчилериниң ниити культуразын, менталитедин база таныыш, билир болза эки. Чижээлээрге, чамдык сөстер шуут кижиниң сагыш-сеткилинге азы культуразынга хамаарышкан сөстер база туруп болур болгай. А ооң ханы утказын билир, ындыг культура, чүгле дылды эки билир эвес, а культураны база эки билир болур болза, очулга бедик деңнелдиг болур. А мында «Реалии» деп каан ындыг тускай номувус бар чүве, ол болза дорт очулдурттунмас сөстер биринде. Ол дорт очулдурттунмас сөстерни очулдурарынга хамаарыштыр ындыг база сүмелер берген, чижектерни очулдуруп каан бир ажылывыс бар. Дуу Намдалмаа Сүрүң-ооловна, Оюмаа Олеговна-биле катай кылган ажылывыс база үнген. Бөгүн биске аалдап кээп, Национал библиотеканың «Номчу, Тыва» деп төлевилелиниң киржикчизи болуп, ажыл-чорудулгаңар-биле номчукчуларны таныштырганыңар дээш, четтиргенивисти илеретпишаан, силерге чогаал-даа, эртем-даа талазынга ажыл-ижиңерге ам-даа улам, улам хөгжүп сайзыразын деп күзээр улус-тур бис. Номчукчуларга чараш шүлүктен чугаалап бээр силер бе? Ийе, шүлүктү база черле албан чугаалаар мен. Ам база бир харын демдеглеп кааксап турар чүүлүм болза, ам школага шүлүктерни харын 200 ажыг хемчээлдиг харын хөй бижип турган мен. Ам университетке өөрени бергештиң база шак ол ажылын улам дөмей-ле шак ол чогаал бижиир ажылым уламчылап турган. Оон аңгыда ам бо дараазында университет соонда аспирантураже кирип алгаш, аспирантурага эртем ажылын кылып эгелээн турган мен. Харын 2004, 2005 чылдан тура эртем статьяларынче база хөй үени чарып, эртем ажылын улам кылып эгелеп, ам-даа уламчылап турарымдан болза, харын бо шүлүктеримни чыынды кылдыр үндүрер ажылым бичии саадай берген деп болур. Ынчалза-даа бо сөөлгү үеде чаа чамдык шүлүктерим аңгы-аңгы чыындыларда үнүп турар болганындан, мында «Авайымга» деп шүлүктү номчуурун чөпшээреп көрүңер. «Авайымга». Бо шүлүк болза дуу бирги чыындыже кирбээн, ынчангаш ам дараазында чыындыже кирер ужурлуг. Чыварлыг ой кылын хөртүүн шугланыпкан. Чыккылама январь айның сөөлгү хүнү. Авам күжүр дуну мени чаяап каган айдың чырык өртемчейде кежиктиг хүн. Мөңгүн сооктан улам чыраан Чеди-Хааннар бөөдей өгнүң дүндүүн өттүр харап турда, удуур уйгуң, амыр-дыжың бодавайн, урууң мени доруктурдуң, ынак авай. Чайгы даңның хаяазы дег хүлүмзүрүүң, чассыдып кээр эриг баарың, чагыг-сөзүң, өөредилге күзел-соруум, сүлде чырыы, өөрүшкүм, хей-аъдым-дыр, ынак авай. Чоорган болган чонуң, өөрүң аразында чолуң бедик, хүндүткелдиг кадын-дыр сен. Баштап-сургап өөреткен сургуулдарың башкы, дарга, эмчи болуп чурттап чорлар. Аа сүт дег арыг-чаагай сеткилиңни, амыдырал-чуртталгаңга туруштууңну, ожук дажы, аксы-кежии уругларың олчаан дөзеп алыксаар бис, ынак авай. Мени йөрээп өстүрүп каан өпей ырың мерген, уян сеткилимни хөөннеп берген. Чуртталганы биске шаңнаан ававыс, сээ чүрээвистиң ханызындан мөгеер бис. Четтирдивис, Тайгана Хертековна. Интервьюну мооң-биле доозар-дыр бис. Дараазында ужурашкыже, байырлыг.